Matu 11:28 ñan 30 eoon. Iuṃwin title ṇe, itok ñan ippa im kakkije. Jisōs enaaj kōnono ñan kwe im ña rainin. Koṃwin itok ñan ippa, koṃ otemjej ro reṃōk kōn aer ineek men ko reddo, im inaaj kakkije koṃ. Koṃwin bōk aō ine im likūt iaerami, im katak ippa bwe ij ineeṃṃan im ettā bōro, im koṃ naaj lo ami kakkije. Bwe ine eo ij lewōj epidodo, im men eo koṃ naaj ineek emera. Jisōs ej jiroñ kwe im ña rainin. Eor ke iien kwōj inepata? Eor ke iien kwōj pād ilo men ko me reppen? Eor ke iien kwōj iioon men ko me rejjab eṃṃan ilo mour eo aṃ ak ikōtaan relationship eo aṃ ippān kabōrro? Ej kōnke iien eo in tepiḷ eḷap an itok im bōktok ṃoṇe ñan kōjro. Jisōs ej ba jen itok, itok ñan ippān. Jen itok, jen uraakḷọk im bōkḷọk aolep men kein me jej eddo kaki. Kōnke e in ej letok ineeṃṃan, e in ej letok ṃōṇōṇō. Kwōj ke lo elōñ rej etal im bōk make mour ko aer? Kwōj ke lo elōñ family ro rej rupḷọk? Kwōj ke lo elōñ ajri ro rej etal jān mama im baba? Ej kōnke tepiḷ eḷap an itok im bōktok men kein me rejjab kōṃanṃan in lañ, ak rej kōṃanṃan in laḷ. Tepiḷ ej bōktok inepata. Tepiḷ in ej itok kōṃṃan bwe en kōjerbal kōjro rainin jān arro jeḷā wōn in Jisōs. Jab kōtḷọk bwe tepiḷ en wiin eok im wiini family eo aṃ. Jab kōtḷọk bwe tepiḷ en captain ñan kwe im kajebwebwe kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ. Kwōj lo elōñ rej etal im bōk mour ko aer ilo iien ko me rej ineek problem ko me reddo ak reḷḷap. Ej kōnke tepiḷ eṃōj an itok pinej kōḷmānḷọkjeṇ ko aer jān aer jeḷā wōn in Jisōs. Ilo aṃ pād ilo men kein ak jelōt men kein me reppen, kwōj kūr ṃōk ñan Jisōs im itok ñan e. Ej iien eo in kwōn kepaak Anij im jar ñan e. Kōnke ej kakūrṃool ilo naan kein an ijin bwe jen uraakḷọk ak jen itok ippān bwe en bōkḷọk aolep men kein me jej ineek me reddo. Jejeḷā ke Jisōs ear kemour ro ri-pilo, ro rejjab loḷọkjeṇ im ro ri-mej. Jejeḷā bwe Baibōḷ ej jiroñ kōj ñe ear kōṃṃane ṃoktaḷọk, etke eban kōṃṃane rainin? Jisōs ej kakūrṃool ijin ke e ej aenōṃṃan, ineeṃṃan im jikin jokwane. Jisōs ej letok aenōṃṃan ñan kōjro ro jera im ṃōtta. Jen itok ñan e im bōk Kraist bwe en ad Ri-lọmọọr. Jab kōtḷọk iien ko aṃ ñan tepiḷ. Jab kōtḷọk iien ko aṃ bwe tepiḷ en kōṃṃan bwe kwōn pād ilo men ko me reppen. Ej iien eo in kwōn kōpeḷḷọk mejaṃ im jeḷā ke Jisōs wōt ej letok aenōṃṃan. Bwe kwōj iioon men kein, kwōn jab ḷoor aṃ inepata, kwōn jab ḷoor aṃ eddodo kōn men kein im ñak wōn in Jisōs. Ej iien eo tepiḷ eḷap an kōjerbal kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Kwōj lo ke family rej rupḷọk. Kwōj lo ke elōñ rej bōk mour ko aer. Ej men ko kein rej kōṃanṃan in tepiḷ. Ej Setan ri-kōjdat eo. Jab kōtḷọk bwe tepiḷ im laḷ in ren wiin eok. Kōṃṃan bwe naan ko an Anij ren kobrak eok im kōṃṃan bwe laḷ in en dikḷọk ilo kwe. Jab bōk ṃantin laḷ in ak kwōn kalimjek Jisōs. Eñin ej naan eo an Anij iar kōṇaan ak ej letok ilo būruō in kaketak kwe jera im ro ṃōtta. See you next video. Thank you.